بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan, kami takzimi para alim, para ulama, para asatiz dan asatizah, terkhusus seluruh jajaran pengurus dan juga Imam Masjid Nur Darmawan beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu majelis taklim dan seluruh hadirin dan hadirat jamaah Isra wal Mi'raj yang insya Allah semoga ri lalenna iya wenniwe engkaki lolongeng barakka maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat massalo ri ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae simata maladde ipuminasa, mammagi-magi napasiruntuki Puang Allah Ta'ala syafaatna matti insya Allah. Nasaba dua jalur narekko to melo salama. Nomoro siddi jalur pammase langsung pole ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Jadi, yako meloki tama lolongeng pammase, lolongeng suruga, mesti melalui jalur rahmat Allah. Yang kedua, jalur syafaat. Yako jalur pammase, de'gaga missengngi. Nasaba hampir semua ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebutkan pahalanya. Makanya, yatu pakkasiwiangngi ta' bagaimana. Engka wajib, engka sunnah. Haji itu wajib, tapi engka umrah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada juga sholat sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Dua tellu tau panrita pahangngi makkeda, magi nengka engka ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Padahal sitongenna sininna nabi ri olo'na nabitta, tidak ada perintah yang ganda. Makkeda perintahna Puang Allah Ta'ala, perintahna nabitta, tidak ada. Perintah nabi dan perintah Allah yang jelasnya ko perintahna Puang Allah Ta'ala itu langsung. Tapi nabitta mi bawang yaleng khususia, sehingga ada ibadah yang disandarkan ke beliau. Ah, iyanatu ampai narekko meloki lolongeng pammase, sempajang parellui aja tasalaiwi, pakanjakiwi. Tapi yako meki lolongeng syafaat, sempajang sunnah. Nasaba iyaro sempajang parellui de memeng tu nabicarai pahalana Puang Allah Ta'ala. Kalau kita buka hadis, yang disebutkan itu justru sholat sunat. Sempajang sunat e mi teppu appalanna. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang loro patanrakang, lolongengngi appalang makkorajanna, degaga. Iya nateppui haddese e, nanigi-nigi tau massempajang sunat patanrakang yolona loro, patanrakangngi monrinna loro, naharangangngi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena itu tau e. Itu sholat sunat. Jadi tania sempajang lorona. Magi na de niteppu pahalana sempajang loro, yang disebutkan itu adalah wudunya orang yang berangkat ke masjid. Jadi ya kokkoki bolata majjenne, nappa lao masigi massempajang parellu, iya miro nahitung allalengengnge. Itu diganti pahalanya akan dihadiahkan istana di dalam surga. Kato riwayat makkeda itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Narekko koki bolata majjenne na tollo masigi, tania sempajang lorona. Tapi perjalanannya dari rumah ke masjid untuk sholat fardu. Makotoro pe massempajang asara. De to gaga hadis bicara makkeda nigi-nigi massempajang asara patanrakang makkui appalanna, de gaga. Yang disebutkan adalah siapa yang sholat sunnah empat rakaat sebelum asar itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Sempajang mangaribi makkoto, sempajang isya makkoto. Kecuali sempajang subuh, ada riwayat yang menyebutkan, makkeda nigi-nigi tau mabberejama sempajang subuh, pada ko massempajang siwenni bujuru. Sama kalau dia bangun satu malam penuh untuk menunaikan sholat. Ya, sempajang subuh iruntu iyaro. Kada nigi-nigi tau massempajang subuh berejama ko masigi e, pada iyatu tau narekko moto i siwenni bujuru untuk massempajang penni ri olona Puang Allah Ta'ala. Engka toko sempajang isya, maka ada siapa yang sholat isya itu berjamaah, maka itu sama dengan sholat setengah malam. Tapi untuk nilai pahala tidak disebutkan. Makanya ulama kita mengatakan semua, iya ko haji al hajju mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Iya ko sekke e kan pappepaccing. Iya ko passidekka itu disebutkan. Walaupun nanti zakat ini juga disebut sedekah, nasaba ko makkedaki passidekka umum. Ko makkedaki sedekah, iya mi ko makkedani zakat berarti khusus. Ya ko makkedaki infak berarti harta. Makanya ayat itu masalul ladzina yunfiquna. Jadi dia menyebut infak. Apa ya ko makkedani tu infak berarti waramparanna. Ya mi ko makkedai sedekah, umum mopa. Ya ko makkedai sedekah wedding tersenyum, micawa-cawa cabberu loko padatta rupa tau passidekka. Illau doang tauwe passidekka. Massikkiriki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar passidekka. Mallala lao masigi passidekka. Bahkan massempajang sunnah duha dua rakang adalah sedekahnya tubuh, kata Nabi. Jadi ya tiasannya passidekka, sikkiri passidekka. Tapi makkedani sedekah, de' nakkeda infak. Jadi ya ko makkedai sedekah umum mopa. Ya mi ko makkedani infak berarti itu sudah harta. Makanya masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Jadi ya ko engka tau menafkahkan hartanya di jalan Allah itu sitongenna Allah melipatgandakan. Nasaba sininna ibadah e ya engkae ijama nilai dasarnya itu 1 banding 10. Jadi kalipatanna maneng iyaro. Siddi sempajang ijama 10 nilainna. Siddi huruf ko ilalenna Korangnge itu sampai 10 hasanat. Beda mato ko menyentuh Al-Quran. De'na natama bilangan mangaji mi. Iya ko ikarawai Korangnge 2000 appalanna tu sekali menyentuh Al-Quran. Itu 2000 hasanat. De'pa nibaca. Nappai yakkatenni Korangnge. Dari situlah sebenarnya sehingga saya sering mengatakan, aja na HP tapake mengaji. Karena itu tidak mungkin sama. Jangan menggunakan istilahnya dewa tengi, tapi ya ko meki malallu pahala, lebih baik menggunakan Al-Quran langsung. Walaupun ayat yang terdapat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Al-Quran, tapi dia tidak dihukumi Al-Quran. Beda. Jadi ayat yang ada di dalam HP itu disebut tetap ayat-ayat Quran, tapi handphone tidak bisa dihukumi Al-Quran. Apa ko makkedaki Korang, de'na tu na cocok ipatama ko WC. Kan Al-Quran itu ndak boleh masukkan ke dalam WC. Nah, ya ko HP tadi tapatama ko WC we, masuki, mesakat deh. Nah, begitu. Kan engka tau makkeda setiap, tapi file itu tetap dihukumi Al-Quran. Ada yang mengatakan tidak. Jadi engka tu makkeda iyaro file e tetap i Korang. Engka tau makkeda de'. Apa iya ko makkedaki iyaro file e Al-Quran, berarti HP tidak bisa masuk dalam WC. Nappa iya ko makkedaki file juga itu Al-Quran, kan namo ko ulunna pakkapala Korangnge file to to. Jadi itu makkeda de' na cocok file e tama ko WC we, namo tu pakkapala Korang itu no ditama ulunna ko WC we, saliweng to mani nataro. Kan begitu. Jadi itulah sehingga file itu tetap dihukumi tidak. Walaupun ketika dia dibuka dihukumi ayat-ayat Quran, tapi tidak dihukumi sebagai Al-Quran. Makanya anak-anakku yang sering biasa matilawa, sering ini, janganlah, sedikit kurangi menggunakan HP, walaupun itu mudah. Iya. Jadi banyak menggunakan, memegang Al-Quran. Cuma risikonya, risikona, matanre risikona. Apa namotu memuliakan Al-Quran itu bukan hanya menjaga secara lahiriah, tapi juga secara hakiki. Bahkan engka tau panrita makkeda iya ko massusu kitta i tauwe, pun riase i Korangnge. Okko lamari bo e. Letakkan di atas, nanti hadisnya di bawah. Atau Al-Quran di atas, hadis qudsi di bawahnya, kemudian hadis di bawah. Nanti di bawahnya baru buku-buku, kitab-kitab fikih. Jadi tetap Al-Quran disimpan di atas. Nah, mega tau biasa massusu bo, yawa nataro Korangnge, nappa nataro yase. Kan begitu. Iya, engka lalo maladde, napalennei Koranna, nappa napatanna kacamatana siba songko na ko yasena. Ko pura mengaji, tapi de' tu gaga ko wajo makkoro kan. Itu juga jadi masalah, Pak Bu. Iya. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya, iyaro pakkasiwiangnge, makkedaka onna, engka maneng onrolna nonroi lari. Jadi iyana sunnaewe yolona mangaribi, imonrinna mangaribi, sunnah yolona issa, imonrinna sempajang issa, yolona sempajang subuh, loro sibawa assara. Aja tacapai sempajang sunnah. Aja tacapai. Nasaba iya ko deni rulle lolonga jalur pammase, jalur syafaat, maladde kita harapkan. Nah, jalur syafaat itu nanti ada di sholat sunat. Iyanatu nakkada Nabitta, iya ko melo ko sibawa iya okko ilalenna suruga, maka pegaiwi sujud. Tidak mungkin sholat wajib itu. Nasaba sempajang parellu de' na mungkin itamba to. Maka de' pegai sujud na de' na mungkin. Tapi yang dimaksud pasti sholat sunat. Jadi iya ko meki sibawa Nabitta ko ilalenna suruga, pegaiwi sempajang sunat. Karena itu adalah jalur syafaat dari Rasulullah. Iya, tapi aja mo tapaturennu. Iya, idi okko jamaah e ko tamaki neraka e. Apa iyanatu biasa rampe makkeda tette je tu lalengnge tama ranaka itempuh. Kecuali engka haddesa memang bicarai makkeda engka tau itu ijempuh khusus, dikasih keistimewaan khusus. Jadi, iya ko meki lolonga keistimewaan, mega-mega rupanna. Nomor siddi bisa melalui dengan jalur mati syahid. Iya. Jalur mati syahid. Tapi iya jalur e de' na magampang. Iya, de' na magampang ko jalur mati syahid. Tapi sitongenna itu anak-anak pakkapala Korang, anak-anak massikola itu bisa mati syahid. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fa huwa syahid hatta yarji." Nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, namate sebelum dia kembali, maka dia mati syahid. Namu sitongenna idi, lao e mammeraja makko ko narewaki naleppoki motoro na to mate sebelum lettu bola e mate syahid toki. Itu. Ya, jaji aja mota maselang. Ya, tiap ampai ko loka maccarama, Pak Bu, mabalaka. Iya. Saya ndak anukan. Istilahnya kita itu yakin betul. Iya. Jadi mesti ya punnai ro keyakinan. Ipattuntu paddissengeng anakta mesti ya punnai. Loki masigi e, iya natu pentingna ya sangin iya. Mesti pasisumpungi matteru. Sebelum jokka ki, ki mello. Aja tajokka bawang, anniaki, nasaba nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, iya enggai orang berjihad. Jadi, sitongenna itu kuncinya. Kalau ki mammeraja lao mi berjihad sitongenna, nasaba miki lao tarima paddissengeng, Kak. Apalagi kita melaksanakan sholat, dobolo-dobolo pahalana. Cuma perlu ki mannia sebelum isalai bola. Aja ka masalah jokka ki. Namo pototo kupurani mannia matu natakko tollesse. Bettuanna engka masalah ilolongeng, itu kan kita sudah dapatkan pahalanya. Itulah pentingnya niat. Makanya Imam Nawawi itu, Imam Nawawi di Dimasyq itu dalam kitab hadis Arba'in Nawawi, hadis pertama, hadis pammulangnge noki oko kittana, itu tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Nasaba sininna ibadae, okko maneng itu taggattung. Mega makkeda jama-jama lino, jama-jama akhera. Engka istilahna jama tabligh, aga jero, dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Itu? Engka to tu makkeda siapa yang mengejar dunia, maka dia tidak akan mendapatkan akhirat. Tapi siapa yang mengejar akhirat, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Engka to protes itu. Makkeda nigi-nigi lellung i lino, lino nalolongeng. De nalolongang agamana, tapi nigi-nigi lellung agamana, nalolongang agamana. Tapi nigi-nigi lellung i jalan ketarikan ilallah, nigi-nigi lo sappai puanna, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Nalolongang i akhiratna, nalolongang i linona. Masaba magai, makkeda ero perjalanangnge, tarikan ilallah, mestinya itu kan malalokkoki Puang Allah Ta'ala. Makanya itu Isra Mi'raj itu disebut, "Subhanalladzi asra bi abdihi." De nakkeda asra bi rasulin. Jaji tennia nabitta iteppu asenna. Jadi makkedai hamba. Jadi ero sitongenna pesan lokko ridi. Makkedai ko meloki ipallaleng, itu ata, ancaji ataki. Makanya di situ disebut bi abdihi, bukan bi rasulin. Seandainya bi rasulin atau bi Muhammadin, nabitta mi bawang wedding ipammiraja. Tapi disebut bi abdihi, siapapun ketika dia adalah hambanya, maka itu bisa diperjalankan. Saya dapat informasi itu, dan ini saya yakini betul, dari salah satu ulama kita di Sulawesi Selatan, alena Anre Gurutta almarhum almaghfurullah Kiai Haji Sanusi Baco. Ketika jamaah dari Maros itu pulang dari Tanah Suci, kemudian menziarahi, ketemu dengan anaknya Gurutta, Gus Taufik itu, nakutanangi makkeda, "Magaga keadaanna Gurutta pole Mekkah?" Makkedai Gus Taufik, "De nalo Mekkah Gurutta, malasai, nasaha de, napole majjama sibawai di oko kamara hotel oko Mekkah." Iya. Jadi itu anaknya itu ndak percaya. Nasaba makkeda manessa sitaunni sitengnga Gurutta de nakenna salai bola. Artinya tidak kemana-mana, Gurutta tidak kemana-mana, hanya kalau ada tamu. Tapi maneng ka iye jamaah, nasengngi makkeda sibawai okko Mekkah, sampai bersilaturahmi ke Gurutta di Mekkah, di hotel, di masjid, di Makkatul Mukarramah. Ina sempat nakutana makkeda, "Maga keadaanna Gurutta pole Mekkah, disi-disi moi." Padahal de, lebih ni sitaung de nakenna salai bola. Tidak meninggalkan. Aga naseng ketika dikembali, natanai Gurutta. Aga naseng Gurutta, iya kuatanna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala meniagi-agi menegoreng. Dan ulama kita, Gurutta Ki Haji As'ad, itu ketika saya tugaskan ceramah di Kolaka Utara, ada orang tua di situ, tokoh masyarakat. Itu orang Belawa. Juga memberitahu saya dengan Gurutta. Maka dia itu Gurutta Sada wali. Karena dia ada di Mekah menunaikan ibadah haji. Padahal dia tetap ada di Sengkang pada waktu itu. Itu karena bi abdihi, hamba. Iya ko ata, Pak, Bu. Agi-agi mena goreng Puang Allah Ta'ala tanah, dan itu tidak melalui para aturan hukum alam. Nasaba iyatu wettunna ipammeraja Nabitta, tellu paddissengeng yaleng. Paddissengeng yang wajib dia sampaikan, dan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak. Dan yang ketiga, ilmu yang memang tidak boleh disampaikan. Siceppi upakkoling. Iya wettunna ipammeraja Nabitta, tellu paddissengeng yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Nomor siddi paddissengeng wajib napalettu Nabitta, mesti dia sampaikan kepada umatnya. Yang kedua, yalengngi pilihan Nabitta, wedding napallebbang, wedding to de. Yang ketiga, tidak dianjurkan untuk dia sampaikan, hanya untuk Rasulullah. Dan itu hadis qudsi. Jadi ini bukan hadis, ini hadis qudsi ya. Jadi iya makkeda wettunna ipammeraja Nabitta, itu memang tellu paddissengeng yalengngi. Ilmu yang wajib dia sampaikan itu ilmu fikih. Iya. Sedangkan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak, itu ilmu hakikat. Sedangkan ilmu yang tidak boleh dia sampaikan, itu sir. Jadi, ero tellu ero. Iyanatu ampai fikih, hukum-hukum agama mutlak nasampaikan Nabitta. Engka aga-aga tu napallebbangan Nabitta, tapi engka sahabat ketika dia menghadap ke Rasulullah, minta doa dan Nabi berikan doa. Tapi itu doa khusus. Kemudian termasuk Sayyidina Ali adalah ulama, salah seorang sahabat Nabi yang juga adalah kekasih Allah, waliullah. Yaitu Sayyidina Ali, mega ladda paddissengeng sir nalolongeng. Cuma iya aga gaewe karena Sayyidina Ali itu di orang yang cinta betul kepada beliau dilabeli Syiah. Gitu kan? Sehingga hampir ketika kita ketemukan, iruntu'i ilmu-ilmu khusus yang diajarkan oleh Sayyidina Ali, selalu orang konotasikan dengan Syiah. Padahal Sayyidina Ali bukan Syiah. Itu kan. Nasaba iya miro tau maladdae mappoji lokko Sayyidina Ali kebablasan, tidak menerima sahabat yang lain, itulah yang disebut dengan Syiah. Bahkan engka sempat paui makkeda ero malaikat Jibril salah alama mappano ayat. Mestinna Sayyidina Ali nale, bukan, tanya Nabi Muhammad. Itu kan yang kelewatan itu. Gitu. Jadi, tapi dena wedding ilabeli makkeda sininna yang cinta kepada Sayyidina Ali, makanya itu Sayyidina Ali itu kan orang panggil dengan dua sebutan. Yang pertama biasa dia sebut karamallahu wajhah. Yang kedua Imam Ali. Kalau imam kan dari kata imamah, ya kan, sebenarnya imamah. Makanya Syiah itu kan pakai menganut imamah. Kalau karamallahu wajah karena dikeramatkan wajahnya oleh Allah. Itu nasaba deng engka menurut yang saya pernah baca, magi Sayyidina Ali niaseng karamallahu wajah, diberi gelar karamallahu wajah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya selama hidupnya. Iya, sehingga Allah keramatkan wajahnya. Jadi de nengka nitai kemaluanna. Dia malu melihatnya itu. Yopo idi namoni na teme tu irita. Jadi dena namakarama. Iya. Iya. Saya pernah dinasehati oleh salah seorang ulama ketika saya tanya, 87 taung umuruna tidak berubah penglihatannya. Dan fisiknya juga tidak berubah. Kutanaiwi makkeda, aga amalan supaya dena to masija buta. Kemudian yang kedua, supaya fisik itu kuat. Pesannya itu cuma dua. Yang pertama, jaga pandangan. Iya. Terutama pesan beliau, jangan melihat syahwatmu. Jangan melihat kemaluanmu. Iya. Dan jangan melihat syahwat orang lain. Iya. Mai mawatang ni ko pa HP. Kemudian pesan yang beliau yang kedua, supaya kuat, sehat, itu garam. Sering saya ceramahkan dulu bahwa makan garam sebelum makan dan sesudah makan, makan garam. Dan sebelum tidur, makan garam sedikit. Kemudian setelah bangun juga begitu. Itu resepnya beliau. Jadi, pejje. Mega to tu tau mitau manre pajje nasengi nakenna-kennaki matu tekanang. Iya mi ko tatiboi pajjewe tu nakenna tekanang. Iya ko yanre bai taccede pabburami. Itu. Jadi jangan salah paham makkeda to manre pajje nakenna ni tinggi darah. Tidak. Itu. Jadi itu adalah obat. Kemudian, jadi iyaro ki lalenna agamata memang tellu jalur, Pak. Engka jalur lahiriah yang di hukum-hukum, iyana riaseng makkedaki di syariat, makkedai te allalengeng. Eko syariat itu jalan. Iyako jalur akidah, tauhid, makkedai tauwe jalur hakiki. Tapi iyako jalur tasawuf, makkeda itu jalur rahasia, sirnya. Jadi sebenarnya makkie, syariat, hakikat, makrifat. Iyako syariat berarti iyanaro ni nakennai hukum. Tata cara sholat dengan takbir, iya, kalimae engka maddupa-dupang. Engka makkai sillempu iya layolo. Pajje makkunraie, Pak. Iya, ko menuriwayat uruntu, berekna mi makkunraie iya tu sillempu salengkai sibawa jari layolo. Apa engka tu hadis, nasuroang Nabitta de napigaui. De napada sempajanna makkunraie. Kan aroani Nabitta. Makanya ro Nabitta ko solli, isillempu indo limanna sibawa doccilinna. Engka to makkeda ujung jari dengan daun telinga. Kan pada-pada mui tu? Sillempu ya kan? Sillempu to iya docciliwe. Namakkiro. Tapi ya ko ikadi na sillempu. Nasaba iya memang to iya makke sollina mi makkunraie. Apa antisipasinna, iya ko nakkai limanna menre, nataggettengi iyaro talkumna, napita pergelanganna, itu kan mutlak batal sholatnya. Jadi lebbi amang iyaro makkunrai ko solli, ko napasilempumi salangkana layolo. Tapi iya ko melo ibahas secara umum, yang penting nakkai limanna. Kamakkiro. Jadi iyana tu ampai ko engka tau cia malasau lu makkeda, "Ah, yang penting muakkai limammu." Iyana tu engka tau massempajang, we, dena matanre di mana nakka, silempu be, Allah, na abu nakkana, Allahu Akbar. Yawa mi. Engka to, oh, Allah. Wah, itu jadi maddupa-dupa lah. Tapi iyaro idi makkunraie, ye metto lebih amangi. Iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau massempajang nasolli nakkai limanna, sillempui salangkana, siba cappa jarinna, sempajang makkunrai iya tu. Jadi koroane jamai makkunrai sitongenna sempajanna. No? Ya, tapi dena salah, dena salah. Bettuanna iya ko meloki papastongangi makkeda, kega solli si cocok untuk makkunraie, iyana. Nasaba engka ulama makkeda, iantisipasi supaya de nataggettengi rokengnge, supaya aja napita pergelanganna. Kaya ko nakkai makko de, nasaba iya tu makkunrai bahaya to, pada mui salisapa e napake di makkunrai makkokkoe. Iya ko iya pa, ko mazhab Syafi'i pake, manrasa manengi. Nasaba iyaro sadangnge, iyawana iya sadangnge. Kasadang asenna iya. Iyawana iya. Tanniana wajahun iya. Jadi termasuk ni aurat iya tu to allonge. Jadi nengka makkunrai massalisapa, na lo monri salisapa, nokkue napitai awana sadanna. Batal i sempajanna ko Syafi'i. Nasaba tabukkai auratna. Maega ni nakenna. Iya. Iyanatu ampai engka tu salisapa, Bu, makanja pole Malaysia tu, makkosa, engka pattutu nokko yolo. Jadi iyaro nagettengi la yolo natutu yawana sadanna, iya batase natutu. Aja napite to allonge, apa iyana iya to allonge pita, tamai aurat, na iya ko makkunrai sara assana sempajange kan menutup aurat. Aroane makkunrai makko maneng. Cuma idi auratna aroane maponco ladda, posie mi gangka uttue. Cede ladda to. Iyo mo makkunrai ina de, rupanna mi na pala limanna tania. Iya lengnge aurat manengngi ha. Iyanatu ulu'na makkunrai aurat. Pokoknya tama maneng iyaro. Iya ko saddanna, iya ko iya tania aurat. Cuma yang dilarang itu suara yang mendayu-dayu. Engka tu makkunrai biasa mabbicara, maga jero sana, mabea ga jero sana aga. Ya, isya, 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 iyanaro. Pada taddampengi ka, katu biasa Syahrini ga jero nasengi artis. Mabbicara makanya, ya, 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 ya. Gitu. De na wedding, iya, suara yang mendayu-dayu itu dilarang. Iya. Nyatteng agama. Apa iyaro suara makero, error otakna aroane ko nangkalingai. Nah, iya apa yatteng. Karena mengundang syahwat. Iya. Jadi okki ro monro, makanya hati-hati ki. Nah, iyaro katabbere, ko pattareka, ko syariat kan yang penting yakkai. Allahu Akbar. Iya ko pattareka dua rupa. Engka napasirapakengngi cedde indo limanna sibawa pajjello'na, napasicawekengngi ero, nabuka-bukai cedde iye, nappa istilahna nasengngi makkeda lapaleng Allahu. Edo? Kako maki alifu, lamamma dua, lamamma pertama, lamamma dua, hurufu ha, jadi makkeda Allahu. Iyanaro napasileppe kada Allah, kada Allahu kan, lapalan limanna, iya ko iya, idi mani bawang. Yang kedua, iya. Pajjello'e sibawa datu lima. Iya ko maddaka itu, napasillempu iya dua. Ko maddaka. Allah, makkitadang iya. De na no, iya mi dua makkatenni. Iyanatu naseng dua temmassarang, oke. Tellu temmallaisang iya. Jadi iyanatu ko katabbere'i napatadangi, okki napatadangi. Iya dua jari. Tapi iya dua jari matu napasiruntui sibawa koewe. Iyanatu ko solli'i Allahu Akbar. Natanra iya. Dua. Napasibettui sibawa ko jantunna. Nasaba makkeda iya massempajang. Iyanaro nappa iyattokeng ati nillau ri Puang Allah Ta'ala, aja tapaleppekka pole ridi, pole ri paringerrang. Itu cara, salah satu cara untuk khusyuk dalam sholat. Tillaui na Puang Allah Ta'ala, de napaleppeki. Iya. Tacoba ditatesiro. Termasuk beberapa ulama itu mengajarkan, dan memang ada hadisnya. Engka bo ko boleh weli satu tahun yang lalu. Saya buka-buka, ternyata memang ada hadis yang menyampaikan tentang sholat dengan dua jari itu diletakkan di atas. Kemudian itu agak ditekan. Iyanatu ampai Imamta Syafi'i nagettengi cedde limanna lao kiri. De nokki benreke. Nagettengi cedde lao kiri. Magi na lao kiri, nasaba okki jantungnge monro. Iyanaro natanrai korona, napessai tellu limanna, kemudian dua tadang, kemudian natanra okoro, natanrai cedde, nappa nillau supaya Puang Allah Ta'ala de napasilappessengi paringerrangnge lao ri alena ri laleng sempajang. Wedding tates-tes iyaro. Ndak apa-apa saya ajarkan. Ya, ko makkeda de gaga hadesana, ko engka to makkeda de gaga hadesana, suruh melo boleh nih ya jellokeng. Demi ubawa iyaro kita, yonaro. Saya sebenarnya biasa bawa di mobil. Iya. Jadi itu katabbere. Mattahayyaki matu, iya matu dipake. Ko mattahayyaki. Eto? Pak, iyatu tahayya kan, at-tahiyyatul mubarakatuh. Napasitonre iya dua we. Jaji indo limanna sibawa pajjello'na, nappa sirapakengngi cappa'na uttue sibawa cappa'na jari limae. Apa makanja tu ukuranna? Iya ko sillempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue, tapanoi buku sikkuta, pas sillempu to tu amputue munri. Makanja tu ukuranna. Tatesni gare, ko mattahayya kita, aja nala yolo. Silempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue. Nappa tapano gare sikkute, tatanre gare no makkoe, pas silempu tu amputue monri. Itulah murabbi, sulapa appa. Makanja tu ukuranna. Sitonganna, tapi ya ko malliwangi la yolo, iya pasinrata ka dua pendapat. Wedding to sinrata iya. Ko majaguru ni mako sinrata iya sibawa cappa'na uttue, tapi iya tapanoi sikkuta tu de natuji amputue. Begitu. Jadi sebenarnya ukuran-ukuran itu ada di dalam sholat. Tapi aja tosiko, iya tosiko gurutta ro makkeda, aja na iyaro garakangnge, yang penting mupakanjaki, aja mokkoro sanre garakangnge, apa iya na mega makkokohe. Okko meni nasaba magguru ni ilmu kesehatan, makkeda iyaro katabbere'e makkoa gunana, onro tona sempajanna okko maniro. Mesa mancaji masalah. Apa iya na passempajang matu nakenna i lasa, makkeda deji pega guna sempajangnge. Yo pokotenna iyaro nakattai na yalenni bonus de na marigaga. Jadi ini penting saya sampaikan. Makanya ulama kita jadi engka maneng tu gunana, namo iyatu katabbere engka to gunana. Sempajangnge tetto, roko, suju tu, itidal, kemudian matahayya, engka maneng gunana iyatu dalam ilmu kesehatan. Tapi sitonganna ko to melo mabbicara sumber, makkeda Nabitta memang to mitai malaika e massompa lao ri Puang Allah Taala, engka tetto sitatto-tattona de napaja tetto ko de nakama lino. Engka to roko mimba massompa siponangi pancaji toli roko massompa lao ri Puangnge siroko-rokona. Iyanatu ampai pitu garakan salat, pitu to tu langi nola Nabitta nonroi mitai malaika e massompa. Menurut biasa ubaca ko kita e makkeda, iyanaro garakanna malaika setiap dari langit pertama sampai ke langit ketujuh, iya tonaro mancaji garakan salat. Iya. Iyanaro mancaji garakan salat. Adapun bacanya, dun rupa versi. Tahayya e mitu ko riwaya e makkeda langsung nala. Tahayya e. At-tahayyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Bere salanna Nabitta. Nakkeda Puang Allah Taala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nappa makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi itu tahiyya e dialogna meto Puang Allah Taala siba Nabitta. Apa iya je ro Nabitta, Babu? Wettunna menre dari langit pertama, siruntu Nabi Adam. Menre i lokko langit kedua, siruntu i Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Iya dua nabi e, Nabi Isa, Nabi Yahya, malolo umuruna. Tapi siddimi langi nonroi na dua. Apa siumuru memettu iya te duawe. Apa iyaro Nabi Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iyaro Nabi Zakaria, napiarai Maryam. Maryam kan indokna Nabi Isa. Kan makiro. Jadi anak dara itu Maryam na iyalo ko Nabi Zakaria. Iyalana, iya anak angka i. Nasaba dega anakna Nabi Zakaria. Pajani macarepa bainena na dega wijanna. Jadi kongka tau mana tu biasa makoro. Mala wija, mala na anak na piara, makko matiro Nabi Zakaria. Malai nalai nurena, niga nurena, Maryam. Iyanaro matu indokna Nabi Isa. Kan begitu. Iya Nabi Yahya, gara-gara minitai Maryam, itarima doang nokki laleng mihrab, sehingga Nabi Zakaria millau doang tokko ri laleng. Iyanatu nele hadiah wija-wija ko Puang Allah Taala. Niga yalengngi, Nabi Yahya. Nassabari iya dua nabi makaleleang. Apa iya Nabi Isa tuli sappami tau masala nalo sibawa. Nabi Isa. Jaji macenne lao yokko-kokko di makkeda tempat pelacuran, onro paboto, onro masala, tuli lo maneng mokoro. Ina tuli tau majami ne masigaru. Iya tosi Nabi Yahya tuli tau madeceng. De namelo sigaru ka tau masala, oh, nahindari. Iya ko nissengi makkeda engka koro tau makaleleang, macenne mole tuliangi mabela nola. Iyanatu nakkutana Nabi Yahya okko Nabi Isa, makkeda maji ko Isa, mutuli sibawa tau masala. Aroane paboto mitu, tau makaleleang mane musibawangnge, aga nasa Nabi Isa, makkeda Nabi Isa, cocok ni apa nabi ka. Iya ria nabi ka melo ka mappadeceng. Jadi aja na tau makanja usibawang, tau masolangnge supaya upadecengi. Pada dottoro e, aja na tau madisi musiba, tau malasa. Pada ga gunana ko tuli tau madisi musibawang. Iyanatu nakkeda iya de tuli sibawa ka tau makaleleang apa melo ka padecengi. Na itu poda tosi Nabi Yahya, maka tosi ko tuli siba tau makanja, mitau ladda manalo sigaru tau makaleleangi nasa mitau ka napangaruhi. Gitu. Jadi itu pakdakwah dua rupa. Engka mitau tamo ko tu onro-onro makaleleangi, engka to pakdakwah barani lo ko tio kusur lo ko masigi baki tanga, ya to ko naruntu ka tau masalah, tak pernah puji lo ko dakwah ini. Itu dua macam sebenarnya. Jadi iya ko engka ustaz tuli tamo ko warkope, daga sana tamo ko onro pabotoe, aja mu makkeda ustaz aga aja iye. Itu engka ku Indonesia, Pak. Ada. Kebiasa wita ko anu lalo. Banyak, termasuk yang dicibir beberapa hari yang lalu, Ustaz Miftah. Nah, begitu. Jamanna. Engka to siddi, tuli okkomi benco tosi. Iya, pa iya bencongi masalah to. Iya, maka masalah, tapi de to ga. Jadi cuma upasangi, makkeda magi ero nancaji masalah, karena memang dilarang. Jadi bukan orangnya yang dibenci, tapi penyakitnya. Tapahang ya? Tapisahkan. Jadi aja tabenci taunna, tapi penyakitnya yang kita benci. Makanya siapapun dia tetap dinasehati. Iya. Iya. Jadi Pak, mega toje itu tau benci bencongnya, tapi lo ku bencongnya maccikuru. Ko jumai, de to gaga ko sengkap. Di? Oh, ko mijupanda mai kah? Iya, de to gaga. Jadi kadangkala kita keliru, Pak. Pada meko to mappabotting, wah, mai masalah tu iya tu. Kemudian, jadi upala tu cedde iya. Pertama ni saya. Iya ronna sampajangngi, iya ko to mabbicara hakikat sholat, sitongenna paringerang. Paringerang. Jadi, iya nengka tau massempajang, na de naliseri paringerang, ai, makapai sempajanna. Namo maga lampena baca. Namo napalettu siddi geso, ko taddengi paringeranna, makapai. Iya. Iyanatu nangka tau biasa runtu pa massempajang, makalessi, uwite massempajang, na nappai dua rakang ya, ujama selesainya palena. Kau he malessi-lessi massempajang te. Cinampa metto merokok masija, tokoni masija, sujud. Pada metto pada ke pakalettuanna. Pura mabbere selleng, mutani makkadaka. Malessi-lessi wita massempajang. Magi nakkoro nasa anu, Ustaz. Maderri ko matengnga ka, tagganggu ka. Yo punasa ko naganggu ka seta ko matengnga ka, yo poko malessi ka de naganggu ka, apa nape me ganggu ka selesai ini. Jadi, jadi iya nasa ko massantai-santai ka wae maderri gangguang. Wingngaramana le nyo punasa ko pesi sambung-sambung ide naganggu ka apa nape me ganggu ka mabbere sellenna. Aku engka tolasanna. Jadi, jadi kadangkala metero ko malampe ladda takkajanna mannawa-nawa. Ka tau massempajang samanna pura matinro. Pura katulu-tulu nappa mabbere selleng te. Iya, jadi memang sebenarnya iya tu sempajangina makkoniro kapang pai nasuro Nabita ko makale ko mancaji makko ke nanti bacamu. Iyo, poko mancaji sempajang ceddi, ki kage acculeang alewe sesuai keinginanta. Makkiro. Iyanatu ampai makkadaka iya, usahakan inang kesempajang ini nikmati betul. Aja natoroki imangnge. Usahakan ini. Namo sempajang agi, agi kutu tajama, yang penting nikmati betul. Apa engka tu nengka to massempajang na to terri. De to melo terri na to terri. De sekkada pole laleng memang tu iya. Engka to nengka to melo terri na cia terri. Tuli mangirri ni, mangirri ni baca terri. Magai, makkeda to panrita, iya ko katabbere ko atau mabbaca ko na takko tabbukka iya tu sir e. Nasiruntu ruhmu sibawa bapakna. Ababa ruh nurna nabitta pasti terri. Jadi iya tu ampai makkeda iya nengka tau massempajang nalai bukka sirna, natakko nurnya itu, nur Muhammad, ketemu dengan ruhnya, pasti terri iya tu. Pole laleng memang tu, de na pole saliweng. Iya. Jadi iya narisappa, tapi de tu naidi millaui, de naidi matoro, de. Puang Allah Ta'ala matoro, itu ampe akan aja to bangga, ya ko khusyuk ki massempajang, to syukuru Puang Allah Ta'ala malengi kehusyuan. Puang Allah Ta'ala malengi paringerang, aja takkeda ya kuya massempajang makanja memai de. Apalagi ko memi mewai setangnge, makkeda de meka mewai bellisi, cetaro ne rita baranna cau. Ai de tu le kalai, pili massebbui tau, 7000-i tau, makkasiwiangi bellisi de gaga kalai. Apa asalnya itu kan Azazil, disuruh meni sujud na cia. Makanya disebut itu iblis. Ya, jadi ya aja tewe setangnge ilo alinrongaddi ko meki massempajang, tabaca Qul a'udzu birabbinnas, nappa tabaca auzubillahi minasyaitonirrajim, nappa ki katabbere magai supaya millo alinrongangi. Pada ko kasu masekkang, ya ko meki mewe wedding satakala, tapi maddara-darai. Yo, poko tapodangi punnana makkeda katenni jo asummu meka lalo belaja. Makko mati tu, suroi Puang Allah Ta'ala nalena jagaiwi bellisi aja naganggu ki ko to massempajang, ya ko alena makkatenni de na marigaga tu. Yo, po makkeda meka mewai nakalai, de tu le mewai. Makkiro. Tapi de to tu gaga tau khusyuk sempurna, Pak, de gaga. Ya ko mallisa ni ko katabbere e, mallisa yo ko rokok e, mallisa ni ko tokona pole rokok e, mallisa tu ko sujud e, yang penting tapallisai. Iyanatu nangka tau panrita makkeda, aringngerrakko jolo riolo temma bacamu. Angka to makkeda, bacai jolo, nappa ko maringngerrang. Angka to makkeda, okkui lalenna bacai mupatama paringngerrangi. Yakko iya tapake manengngi, yakko tissengi bettuangenna tabacae, okkui lalenna lapalengnge tapatama paringngerratta. Tapi yakko de tissengi bettuangenna tabacae, aringngerrangi jo nappa mabbaca. Apakah makkiro to? Jadi, iya, biasa lau kaji kai, iya mina cocok okko bacai patama paringngerrangi ko tau mappahang, napahang makkeda aga maknana Allahu Akbar kabira. Cocokni, tapi yakko de napahangi kada aga aja yaseng, aga bettuangenna ya, aringngerrang memangko riolo temma bacamu. Ya, supaya engka paringngerrang tungke-tungke gerakanna sempajangnge. Aja nalobang. Pak, yakko makanja paringngerratta, insyaallah berubah akhlak tentu. Iyami ko bacai malampe namo okimi solo rate-rate de gaga, ko de na makanja paringngerrang. Dan salah satu penutup, ini penutup. Salah satu yang diajarkan ulama kita untuk khusyuk dalam sholat, salah satu dari sering yang saya sampaikan, termasuk ita pakeangnge, Pak. Iya ko engka pakeang, iyapa nipake ko meloki massempajang. Iyanatu pura massempajang iludungi, nabantuki khusyuk itu. Nabantuki. Yo poko iyatu ipake madda, iyatu ipake mabbaja bale, iyatu ipake masserri, iyatu ipake massessa, iyatu ipake mappel, iyatu ipake massussu bola, iyatu ipake massussu pusa. Okko turu iya sussu lima nappa itongko bamma ni sali sapa nipake massempajang, makkeda to pandita isi garu-garu iyatu. Iya. Jadi nengka sampakeang, kita coba gare. Aki buaki cidi waju-waju. To melopa massempajang niala. Baju baru itu engka to pengaruhna tu biasa ko ipake massempajang di. Magi te ko lai malleppe. Wah, makatanna sempajanna ko lai malleppe. Pak, mak baju baru. Padahal sempajang sunna ni. Loh, jadi te engka tau panrita makkeda, selain ni biasa rampe makkeda jenne, kanja paringngerangnge, anrewe, sikkiri'e, aja na to kajili-jili ko tollo masigi'e, to pappadai mamali, to licukumi makkokole masigi de nakkita-kita, ya ko engka tau mewai ada de namette. Iye, lettu masigi langsung Allahu Akbar. Iyanatu pake okko bemengi bolana mannia, lettu bamni katabbere okko masigi. Yopo idi sesa, capu dua batang, langsung Allahu Akbar, pacaiwi. De nakko atu. Iye. Mappadda rumpu jolo. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa petik. Tapi kunci semua, tajamai sempajangnge. Namo magere jinna, tajamai. Tasapparengi wettu untuk bettuanna. Usahakangi tallangengi sara untuk sempajangnge. Idi, aja na idi matoro i sempajangnge, tapi usahakan sempajangnge matoroki. Apa iya ku idi matoro i sempajangnge, mepi tu assara ta sempajang loro. Iyo poko sempajangnge matoroki, natama wettu sempajangnge sija. Supaya ko engka gaga tillau masija-sija tokki nalayani Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko tuli mattunda-tunda itu ko kumillauki, maka itu Puang Allah Ta'ala jolo-jolo. Natupi. Nah, ini tu namanya paggalung, madakoresa pina musi loppo. Pak tuli terlambat. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.